Conversación. Di ñöhu̱ ar hñöhñö. ¿Cómo se siente usted? ¿Honja gi tsa̱ge? ¿Hanja gi thogi? ¿Hanja gi thoke? Hanja ja xiꞌi, ꞌyo̱the. Ar ngötsꞌi hindi tsa̱ xi hño. ¿Tema u̱niꞌi? ¿Ha gi tsa̱ xi ñꞌu̱? ¿Ha gempꞌu̱ gi tsa̱ xi ñꞌu̱? Ta̱tꞌi ar xudi di tsa̱ xi nzaki, ne ar ntsꞌutsꞌe̱di hyasbu̱, ar nsa̱bi nxu̱mbu̱, ne ar nduste̱di hyasbu̱. ¿Gi mpe̱fi xi ngu? ¿Gi mpe̱fi ndunthe? Ngu nzambu̱, ya nandi xi ngu, ya nandi txꞌu̱tho. Ngu nzambu̱, ya nandi ndunthe, ya nandi hingi ndunthe. ¿Nuꞌge gi tsi ꞌyu̱i? ¿Nuꞌge gi tsi ya binu wa ya ꞌñithe nti? Hinꞌö, hindi tsi ꞌyu̱i. Bi thogi txꞌu̱tho da he̱gi ar tsꞌi ꞌyu̱i. Ho̱ntho di tsi ha ya döngo. ¿Gi humꞌu̱ge ar ñꞌeni? ¿Gi he̱tꞌu̱ge ar ñꞌeni? Di tihi ngatho ar nsabu̱do, ne ngatho ar ndomingo di pa har mothe nsaha. ¿Gi tsa̱ xi ñꞌu̱ ri mu̱i? Di jamödi Jö, hinꞌö. Ir nꞌohni ar za. Ko nunar nzaki, gi tsu̱ke nꞌa̱te nthebe ya je̱ye̱. Ko nunar nzaki njapꞌu̱, gi tsu̱ke 100 ya je̱ye̱.